माटी। माटी, माटी। अन बाई? बाई काई करे, तार बाई दोई घरेम बाटी कर कर करना बाईज कटाळेम। जेती कचा। बोलो राम, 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 बोलो राम, राम, राम। बोलो राम, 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 बोलो राम, राम, राम। वारे वारे, वा, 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 वा। ले लो यारी बापेरो नाम, बोलो राम, राम, राम। ले लो यारी बापेरो नाम, बोलो राम, राम, राम। करन कच, बोलो राम राम राम। बोलो राम राम। हा, ले लो याडी बापेरो नाम। बोलो राम राम। बोलो राम राम। हाव, हाव। कवडा मोटो नाम छ देखो राम नामे। हाव, हाव। कोई मांगरे हाव नी। खायेन खाणो। खाणो मांगरे। हा, कोई मांगरे जिलेबी, कोई मांगरे मीठो, हाव नी। कोई मांगरे खीर। हाव नी, चाव जसो देणु भ्या। हा ना, आपण गावणे असे वळन खिचडी रांधरे छ। का? केनी गलारी कोनी हो। हाव कोनी? आवो सुकी रांधना की दोई बाई तारी। काई काई? सुकी रांधना की जी। ए, वनु राहते कुटा खाऊं के रोज काई बेटा, गप तो बेस। ए, पहिला निक्का गोरो दीप येतो ए, या इनुर दोईर भरतेर माई काळो भूर वेगो चु म। काई वेगो, काई करना की, हमार छोरी होतो। काई करना की, निक्का काळी भूरी बळी जळी बाटी करताणी, कोल्या सरीक बाटी खान कोल्या वेगो चु म। सामळ, दे मेलो चु सोने सरीक छोरीन, लेन कर खो। काई कर खाऊं? तोन कर खायेर मालम छेनी। ए, काई कर खाऊं? कत जाव जत रूपसिंग मरा तार बिबेटा का हे कोनी कच याडी हबे तोनी। त काई तर वेगो, कसेरो फाल्ट वेगो? काई फाल्ट वेगो? फसान घालना का तू मना? फसायो कोनती, छोरी देखेन तू हमार घरेन तू आयो तो। आयो तो। हा। सुंदरवंता वेती छोरी ओ। घणी सुंदर सोने सरीकी छोरी छ। सोने सरीक वेती बापू, वाया कराना के 12 वरस दाड़ो गो, एकी छिजापर वे कोनी मना। जना म काई करू? म काई करू? लोक करे तांडेवाळ, रूपसिंग तार छिजापर कत छ, जना म कती लाऊं। तार बाईर पेट पाचो कोनती जना। हा। म काई कीदो? काई मार माई दोस छ, काई इनुम दोस छ को, या डॉक्टरे कन जान चेकअप करायो म। रूपसिंग तार माई काई फाल्ट छेई के मना। थाम, थाम, काई वेगो? हमार छोरीम काई फाल्ट छ? लकड़ी दांडो दीडो चुको नी? अरे सामळ तो साई। हा। डॉक्टर के, रूपसिंग तार माई काई, मन सारी मिशनेम घालन काढे रे, तारो मसण कड जाव। काई वेगो, पस फाल्ट केम छ? जना तार बाईन येनी तोई तपासू करन, दोई ले जान तपासो। जकोणे? डॉक्टर के, वरा वरा रूपसिंग कलागो। हा। इनुर दोईर कोतळी छेई कलागो बेतळी। आहा, मार खाऊं केळो कोनी बेटा, सोने सरीक छोरीन दे मेलो चु। कना कड़ा मेले चो, तमार सत्यानाश हे जा। ए, अब काई वेगो चो, सोने सरीक छोरीन नाम रकाड़ेची। गप कर खो। काई कर खाऊं, कोतळी छेनी माई। ओनज कचा रेद हई कोनी। वा, वा। समाज काई तोई के जाव करे छ। के जाव करे। ये बाईयोनु न त बरोबर न मारगेन लगाड़ो। तू मारगेन मार बाई कुमारी। ए, काई, काई? ए, काई, काई तो मार बाई कुम भजन बोलगी। हमार सावतरा बाई, मार भेंचर है, वो। काई तार बाई कम छेनी, काई को चश्मा घालन स्टाईल मारे नाई छ, काई भजन बरोबरी बोल। ए, मार बाई बरोबर केगी, गोरूर इतिहास सांग बोल। काई गोरूर इतिहास? हा, मार बाई केगी चांद सूरज, वो की नी? चांद सूरज से ती। हावा, हावा। पण ये आये कती गोरमाटी लदणी लादताणीन। वा, वा। कतेती आये? कतेती आये? काई लातूरेती आये, बीजापुरेती आये, कतेती आये? कतेती आये म्हणून तू तो इंडीती आये ची रे, बीजापुरे सावती तू तोई करे, दळो। जेर सारू कचा। या। बाई घणो सोच समजन वाते करणू लागे छ। वा। बेटी जगुणी, तम से माता भेने छो। हावा। तमारो प्रथम देव पति देव छ। हाव ने। माटीन छोड़ देन देव छेनी। हाव। तम भजन करेर छोड़ो न मदल माटीन धोकेर शिको। ऊज तार बाईन शिका मदल दोईन। ए।मत लगाओ ढीले न बाटो, मत लगाओ ढीले न बाटो, ए जलम मारे नी होटो। मत लगाओ ढीले न बाटो, ए जलम मारे नी होटो। मत लगाओ ढीले न बाटो, ए जलम मारे नी होटो। ए के मा। वा वा। मत लगाओ डीलेन बटो। ई जलमा मळेनी बाई पुना होटो। अजी एक बार तमेन मोको मळच केन समजी छो कांई? हाव नी। मानव जन्म पुना मळेनी। हाव, हाव। एक बार जीवन मळ मेलो छ, एक बार पतीर सेवा करेरो अवकाश मळो छ तमेन, तम माटीर सेवा करो। माटीर सेवा करो। माटी मा पटड़को ड्रगो तो तार भाई केर सेवा करे? केर सेवा करे रे? अतरा जल्दी जाऊं केरो छ। बस कांई करूं ना, वेल वतन वेरो, मरेन भी कांई फायदो छ या। सामळ, एवढी हई कोनी केरो म। या। बाई मनक्यान कूचू कांई, मत लगाओ डीलेन बटो। वा, वा। ई जन्म मळेनी पुना होटो। हाव नी, मळेनी। एक बार अगर ई बाई मनक्या असकन केनाके। कतो? तो मरे लगाओ नाम रकाड़िए। वा, वा, वा। जेती कच, मत लगाओ डीलेन बटो। वा। ई जन्म मळेनी पुना होटो। वा रे वा। कांई केर छ? मार गोरमाटी समाज। या। देखो तम, वा रे वा। आपणेन कळरी कोनी वाते। आऊ, डायरी वाळो। हाँ, बाबू राठौड़ सोनपट्टी। आपणेना। ओ भाई सावंती 101 रुपया गण गया, धन्यवाद। ए सामळ। आपण समाजेन वात कळरी कोनी। वा वा। कांई के भेनड़ो देखो, एक एक भजनेर माई आपणी वाते कती चारी वेदेम लके कोनी। वा वा। जकुणी मार गोरमाटीर बाई, ओन गीदेम केगी। वा वा। कुणसे भजनकरीन, कुणसे कलाकारेन मालम छ, केनाको। वा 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 वा। ज्योति कचा।ए।ए माळी कोनी वाता चारी वेदेमा।यो।ए गोर बाई केगी ओन गीदेमा।ए माळी कोनी वाता चारी वेदेमा। गोर बाई केगी ओन गीदेमा।ए माळी कोनी वाता चारी वेदेमा।गोर बाई केगी ओन गीदेमा।माळी कोनी वाता रा वेदेमा। गोरू बाई के गीता गीते मारा।ए माळी कोनी वाता चारी वेदेमा। गोरू बाई के गीता गीतेमारा। मळी कोनी वाता चारी वेदेमा। गोरू बाई केगी ता गीदेमा रा। आहो, हो। कांई केगी? वा। चारी वेदेम गोरमाटीर इतिहास मळो कोनी, यो। पण गोरमाटीर बाई ओन गीदेम केगी। वा, वा। सामळो अबे भी आड़ी। हावा। तम भजन कोचो काई?हा वा।ये वीरेणा सोनो पितळ थारो देसारा। ये वीरेणा सोनो पितळ थारो देसारा। सोनो पितळ थारो देसा रा। वा भाई वा, वा। वीरेणा ऊंची हवेली मारे सारा। ए वीरेणा ऊंची हवेली मारे सारा। वा भाई वा, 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 वा। बेटे जोगणी भजन केरियोणु, ई बाई तो कलाको भजन बोलरी छ, ई सेज वडी सामळा छा। वाह। पण ये वातेरो अर्था कांई छ? वाह, वाह। समजन देकेर छ, देखो, गोरमाटीर बाईन मालम। वाह। कांई की ओर भाईन सेराई। वाह। वीरणा, सोनो पितळ तारो देश छ। वाह, वाह। पच गोरमाटी समाज सोने पितळेर देशेम रेमेले जकोणी, पच असी जागा आन पड़े जेन कारण कांई छ? वाह, वाह। अजी केगी भेनड़, ये। वीरणा, ऊंची हवेली म रेस र। वाह, वाह। गोरमाटी समाजेर 52 गढेर गोरमाटी छा आपण, राज महाराजा छा। वाह, पण आपणेन अस परिस्थिती आई का? काय? आपणेन लूट लेगो कुण? वाह, वाह। सूर मोती सोनो चांदीर व्यापार करेवाळ गोरमाटी। यो। ये अलेमारी वेगे का? काय गे? ये अस आदिवासी वेगे का? काय गे? येनुन असो कोडो कांई पड़गो? वाह, वाह। 52 गढ वेते, मार समाजेर बाई केगी, वीरणा, सोनो पितळ तारो देश छ। वाह, वाह। वीरणा, ऊंची हवेली म रेस रे। वाह। तो माडीर माई रेवाळो गोरमाटी रुडे प्राणु तो कारण कांई छ? वाह, वाह, वाह।करानयो।लूट ले गे राघू ठाऊलो, लूटा ले गे, लूटा ले गे यो। लूटा ले गे राघू ठाऊलो, लूटा ले गे।लूटा ले गे राघू ठाऊलो, लूटा ले गे, लूटा ले गे रा।वाह रे वाह रे वाह वाह।लूटा ले गेरा, लूटा रू लोक, लूटा ले गे। मारे गोरा समाज ना लूटा ले गे, मारे गोरू ना। भंडार लूट लेगे। हाँ। म जेतीज बार बार का केरो छूं, ये। मार गोरमाटी समाजेम भाई भाईम एकता चाय। चाय, चाय। वंदाड़ा ये। राजा पृथ्वी सिंग चव्हाण असो बलवान राजा वेतो। वाह, वाह। 17 बार हरंच लोगो कोर गोरमाटीर सहाय एकलो आपण मायरोज टळगो। हाँ। म का के बार बार आपण एकी रेमा केन। हाँ। वंदाड़ा ये। गोरमाटीरोज वेतो कांई छोरा जयचंद राठोड़। वाह, वाह। वंदाड़ा मन राजगादी चाय के लागो, ई घणो कारभार करोच केताणीन। ये। कोर कोरेर साथ दीनो। जना ये पृथ्वीराज सिंग चव्हाण वेतो कांई, वाह। येन जकोणी कैद करा नाको। हाँ, कैद, वाह, कतो पकड़ लीदे। वाह, वाह। वंदाड़ पकड़ताणी आपणोज भाई, ओन सैनिक देताणी, सहाय करताणी कोरेन, येन पकड़ताणी बंदीखानीम घला नाको। वाह। पच आंग वात कांई वीती भाकतो। वाह, वाह। मार कतरा सैनिक मरिये। वाह। वतरा सोनेर ईटा देणु के असरपी कछ। वाह रे। एक सैनिक जर मरगो तो 101 सोनेर ईटा देणु तू। म दूचु के लागो तोन कन जयचंद राठोड़ के मेलो तो। वाह, वाह, वाह। पच कतरा मनक्या मरे वो लड़ाई में। वाह, वाह। 786 मनक्या मरे। कतरा मरे? 786 मनक्या मरगे। जना अबे भी मुस्लिमे वाळ, जो वो धर्मे वाळ, 786 करन कती भी लकच। वो अनुयायी वेते। वाह, वाह। पच एर कना। ये। एक मनक्यान 101 सोनेर ईटा दूचु कन बोली दिदो तो। वाह, वाह। वाह। कुण? जयचंद राठोड़। पच ये रास्ताने वो अतरा मनक्यान सोनो देर वे कोनी, जना ऊ के, ए राजगादी को हम बांट लेंगे। वाह, वाह। एक वरस तू कीदो तो एक वरस मन देणु के। जना जयचंद राठोड़ केरो छ, ए, हाई छेनी, करार तारमाई मारमाई वेमेली छ, के लागो। वाह। म वेटूनी राजगादी न, राजा मज वेवाळो। वाह, वाह, वाह। तोन सोनो चांदी दूचु, लेन जो कछ। जना तू कटेरो गोरमाटी रे। ए! तमार सगे गोरमाटीर साथ दिनो कोनी तीन, हांग मार साथ काई देची के ताणीन। वाह। और भी दोई हाथ तोड़नाको छ, जो हाई गोरमाटी समाजेन। ऊ मोहम्मद गोरी लूट लेगो। वाह, वाह। आणि याडिया, विषय कळे दो तमनेन। हाँ। जो काई बुरका घालच। हाँ, वाह। बुरका वनूर कोरी वनून घालेरो काऊ। वाह, वाह। आपण गोरमाटीर बाई वनून घाली मेली, वनून बाई लेगे, लेजान जपाड़न मुंडे पर पट्टी आणि घालन रकाड़े। जनाती ऊ बुरका घालेरो डिगर्या। वाह, वाह। पछ वो राजवाड़े में जपाड़ मेले ते। राजा भोजेर बोड़ी रेगी, 3 मिनार बाळा लेलेन। गोरमाटी घण अत्याचार अन्याय करे लेगे कोर कोर जना। वाह। ये से लादले लादलेन एक एक, एक एक जाय लगे। वाह, वाह। जना वतेर जो कोर पूछो, कहाँ जा रहे तुम? वाह। हम बन जा रहे। कहाँ तो जा रहे? हम कहीं नहीं जा रहे, बन जा रहे के। जना बंजारा नाम पड़ो, आपण से जंगलेर वाटेन जा रे छा। वाह। जना, वाह रे वाह, वंदाड़ माड़ी म रेगी तो 3 मिनारो छोरा धारोधार रो रो छ। वाह, वाह। आंग होळीरो सण आरो छ। वाह। गोरमाटी वेश बदलाले ताणीन, यो, आणि होळीर लेंगी घाल रे छ। माड़ी माई वेती जुकणी गोरमाटीर बाई, ओन बुरका घालन रकाड़ मेले ते, ऊ हेट उतरन वो नाने बाळान दूध कुक पराय वाळ छ। वाह, वाह, वाह। ए गोरू री बेटी, ए माड़ी माई बेटी।यो।ए गोरू री बेटी, ए माड़ी माई बेटी। गोरू री बेटी, माड़ी माई बेटी। वा रे, वा रे, वा रे, वा रे। गोरू री बेटी, माड़ी माई बेटी। ए गोरू री बेटी, माड़ी माई बेटी। ए गोरू री बेटी, माड़ी माई बेटी। वाह, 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 वाह। ए छोरा घणो रो रो दूध पराला तू गोरू री बेटी। तारो बाळा घणो रो रो धन पराला तू गोरू री बेटी। वाह भाई वाह, वाह, वाह। हो, हो, हो। ये लेंगीर गीत गाते के गोरूरी छोरी, तू माड़ी माई बेटी। वाह, वाह, वाह। तारो नानो बाळा घणो रो रो ए। यो। तू दूध पराले बेटी के, जना माड़ी री माईती पड़दा काढन दीटी छोरी ऊ। वाह, वाह। ये कुण छ के लागो? हाव ने। ये हमार भाषा बोल रे छ। वा रे वा। दीटी, पछा के लागो ये मार छिचापर रेगे छ, मार गोरमाटी समाज छ के ताणीन वंदाड़ जोकणी उतर माड़ी हेट उतर ताणीन आई। वा। छोरी काई जप मेली ती देखे। जपाड़ मेले ते कोर कोर, वो माड़ी माईती उतर ताणीन आन, उनुर बाळान दूध परागीन आपण गोरमाटी समाजेम भळगी छ। वा वा। असो इतिहास आपण टळगे छा। हावा। आपण अतरा श्रीमंत संस्कृती केरीज छेनी। वा वा। हा। जेर सारू कछ, ई गोरमाटी समाजरो इतिहास वेगो। हावा। इतिहास बाई काई केगी। हाव ने। एक सारी अगर इतिहास गोरमाटीर बोलेन चालू किदे, कुणसी पुराण बोले तो मुगसाय लगा वोनच बोला छा, मग वो आहे नी, कुज कुणी विषय छेनी। यो। लोक उठ उठन एक एक जाईये। कोनी? के ताणीन अबे बाई आणि भियारो भजन चालिये। वा वा। हा, बाई आणि भियारो। वा रे तो वा। भांडेरो हाई काई छेनी। हावा। कुणसे काम करन तोई बाई मनक्या मोट छ। वा रे किं वा वा। माटी तोई काई कर रे छ। वा। म बार बार केरो छु, तम बाई मनक्या छ जोकणी माटीर सेवा करो। करो, करो। पछ हम कसे सारू करणु केन तम वाद घाली, यो, तो ये दीज वातेर अर्थ छ। वा रे वा। संपूर्ण तमार काई दागीन छ या। हावा। तमार गळे पर, हावा, जो दागीन छ ओरे ऊपर मारो हक छ केताणीन तम सेवा करो कन कछु। हाव ने, सेवा करो, कती कानी पिले ना हो, धोयरो काम बाईरो रचनी। करणो। करणो। जरूर करणो। जरूर करणो तम। जरूर करणो। का केरो छु? हावा। नवी पांबाड़ी लायो छु, ओड़े ना ए छोरी। यो। ए घूंघाटो मारो तो बाजाया। नवी पांबाड़ी लायो छु, ओड़े ना ए छोरी। वाह भाई, वाह, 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 वाह। ए घूंघाटो मारो तो बाजाया। ए नवी पांबाड़ी लायो छु, ओड़े ना ए छोरी। वा रे, वा रे, वा रे, वा। ए घूंघाटो मारो तो बाजाया। काई के भजन? हेट का जारो छी? कोनी? हाँ। नवी पांबड़ी लायो छु, ओढ़े ने ए छोरी। वाह, वाह। घुंघटो मारो सोबत छ। वाह, वाह, वाह। पछ बाई मनक्या केदेत, घुंघटो कना काढ़ी? कना काढ़ी? काई याडी बापेर घरे म ती जना घुंघटो काढ़ी का? हाव, काढ़ी कोनी। काढ़ी काई नाना? हाव ने। घुंघटो मारो छ। हाव ने। मार नामेरो छ। हाव ने, मार। जेती तार नामेरो नो, मार नामेरो केवड़ी बुड़गो को। तमारेज नामेरे को, मग केवड़ी देर को। देखी। देख या, देख अजून। सांभळ, सांभळ। ओ छोरी ओ गरीबण छ बेटा, केन कररो छी नाटक? बाई, येन गोदड़ीम घाल देन ठोको बेटा ने। का? मन का ठोकच? तू एकच कर बेलाडो, मार दाई दीच। रे तो सांभळ एवढी का, विषय परला मा। वा, वा। जेती कच, नवी पांबड़ी लायो छु, ओढ़े ने छोरी। घुंघटो मारो काढ़े। तारी गाले री घुघरी पति देवेरी। यो। तारी गाले री घुघरी पति देवेरी। नवी पांबड़ी घुघरी पति देवेरी। तारी गाले री घुघरी पति देवेरी। ए नवी पांबड़ी लायो छु ओड़े ना ए छोरी। यो। ए घुघरो मारो तो बाजे। नवी पांबड़ी लायो छु ओड़े ना ए छोरी। ए घुघरो मारो तो बाजे। बेटे जोकणे काई वेगो ये साऊंड? काई छे? ई पकड़ल तू। हाँ, मा, तू, ये तारो काम का होई? ये हतंडारो मत कर जमरो। हाँ, का कछ? तार गालेर घुघरी पति देवेरी। वाह, वाह। तारो कपाळेरो कुकु पति देवेरो। हाँ, तार टांगे मायर चैने चटकी से पति देवेर छ। हाव ने। जेती यो। तू माटीर सेवा करल या। हाँ, हाँ। अन बार बार मोको मळेनी। बार बार मोको मळेनी, तार दोई बाईन जतन केजो आज सारी रातेर माई। मटर जाऊं जो पिता परे न उदर जाऊं जोड़ी ते लगना साऊं। अन हमार मिलन आजज वेच। आजज वेच। हाँ, आज भेटी वही बैंक के गच पकड़ मेली, काकेम घाल मेली छी, आप बैंक मारी, पीसा ले ले तो मन सांझ एक आध क्वार्टर पीऊं को तो देनी। हई कोनी ओ छोरी, ओ छ केन संसार छन ओनुन का नाम रकाड़े छे। ओ आईच करन तो घर सत्यानाश वेगोच मारो। सांभळो के ये वातेर अर्था छ या। वा, वा। अन बाई मनक्या, तम रीतो संसार म केरो छु, सांभळो एवढी का? हाव ने। एक दी वाते के जाऊं छु या। हाव ने। ई सांभळो एवढी, वात घणी इम्पॉर्टंट छ सांभळो। एक कांदे परेरो सरगा। हा। सेन धेनेम लेलो। हा। ई कांदे परेरो सरगा। हा। आणि माते परेरो घुंघटो। हाँ। कतरा दिने तो बाई हटा नाकिये। हटाए नी। एर ऊपर देखो तम मा बाप बोजा वटा मेले, ई सरगार अर्थ काई छ? हाव नी। ये असी घणी वाते इम्पॉर्टंट छ। वाह। ये सरगान भले तीन चार पिन घालिये मार बाई, हाव नी। पण ये सरगान कनाई हेट छोड़े नी। हेट छोड़े नी। तो मा बाप के मेले, बेटा, हाव। सारी घरेर बोजा क लागो, तोन कांदे पर दे मेलो छु। हाव। जते लगा तार कांदे पर ई सरगा रिये। हाव। तार बाबा, मा बापेर इज्जत रिये क लागो। हाव, हाव। जना मा बापेर इज्जत बताय सारू हरेक बाई मनक्या। हाव नी। येन भले चार पाच पिन घाल, पण ये सरगान हेट छोड़े नी। छोड़े नी, छोड़े नी या। येरी वात बरोबर। आणि ई माते परेरो घुंघटो, वाह। अगर सरक जाए तो माटीर मर्यादी जाए, वाह, वाह। माटीर मर्यादी चली जाए। हाव नी। केताणी धणीर घरेर मर्यादी वजे सारू ई घुंघटेन वताळे नी बाई, हाव नी। घुंघटेन काढे नी। काढे नी। अशी अशी अर्थ छ। अर्थ छ, ओर बेनेन हनु सिका मेलोस। हाव, हमार छोरियो घुंघटो तो काढच काई देख। हाव नी, मार घरे माई जना जाऊन कन्ना नाळी करूया कदानी घुंघटो काढून कडे नीट मेली तार बाई। काई कन्ना नाळी करिया के? कन्ना नाळी करिया करन। कन्ना नाळी करिया के? हाँ। ए, परघरेरी छोरी होवो, वनुन नाम रकाड मत तू। काय? तू सुदो छी काई देख। म सुदो येता। हाँ। तार बाई आई जाऊन काई औषध लियाई, काई लियाई को बुईंच कर लेगी पुन्हा। ये वातेर तात्पर्य अतरा छ। हाव नी। तम या तमार साससरेन कु देखो छो, जु। जु एक ना एक दन तमार बोड़ियो भी तमनेन देखस। देखस, देखस। ई वात सत्य सिद्ध छ। हाव। जेर सारो, वाह। काई छ बे कत रेगोच को तम। कतरे। बोड़ी छ जोगणी सासून वाद घालच। घालच। जेती भजन कच। वाह, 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 वाह। कतरे गोच रीति रिवाज।यो।बोडी घालाचा सासून वाद। आहो, हो। काई कच, कत रेगोच रीति रिवाज। वाह, वाह। बोडी घालरीच सासून वाद। वा रे वा। नवीन नवीन बोडी आई तो म काई कम क लागो केन सासूती वाद घालच। वो का घालच मालम छे? सासू भी हनु रेणु नी। काई गो, सासूम काई फाल्ट है गो? वाया करे ना साकरपुडार माई आधा आधो तोला सोनो लेरी छी। कुण सासूर वेस लेरी? सासूर वेस लेरी छी या। जना कछ कत रेगोच रीति रिवाजा, वाह, वाह। बोडी घालरीच सासून वाद। हाव नी। सासूती वाद घाले ती, वाह। ऊ साससरेम जो रिये, मा नाळी कोनी, यो। तार याडी बाप नाळी कोनी, अन सासू ससर नाळी कोनी। हाव, हाव। ये सेमच देखल तू तार, तू जर साससरेम देव दिटी तो तार याडी बापेन आनंद वेजाव छ। हाव ने। जो दुजो भाव करे ती छे ने। हाव। अन या काई न काई को पद्धत वनुन केमा मत बाई मनक्यान। हाव। येर माई भी घण ढोंग छ। काय गो? लाते खमत देखो बाई मनक्यार वात सामळेन चालू वेजाव। हाव ने, मराड़ी भी हनु जेती। मराड़ी म काई वळान ला तार बाई ये दोई ने। हाँ। ला जन या मराड़ी किली बांध मेली कड़ेर बटवार ऊपर। बांध मेलीन येनुन केरी, अतरा को सकर्या दीनी, एक साबण दीनी, एर माई सारी वार काढणू बेटी हो। हनु करन वन दाड़ी वड, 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 भांडेरच भांडेरो। भांडेरो करना की जना री कोनी याडी ये, एक हीरो होंडा गाड़ी दे मेले ते हम। हावा, हावा। जना छोरी हो की। काई के? ए भेनोइन। आओ। ए चालू करा हीरो होंडा गाड़ी रे, ए आपण जमा सासरवाडी रे। चालू करा हीरो होंडा गाड़ी रे। आहो हो। जना छोरी केरी या चालू कर हीरो होंडा गाडीन, आपण जामा तार सासरवाडीन। देख यार। अरे तू सासरवाडीन डगरगो तार सासरवाडी, तार मायरेन तू बला लेगी तो ये सास ससर काई कर? काई करे, काई करे, हीरो होंडा लाई चु, नीतर मरा पेन कोसाउन चु की तार भाई। हीरो होंडा, ये। होंडा कोई माटी मनक्या ले नी। वाह, वाह। दे मेले जोकणी ओर बेटी आराम रिये, मार बेटी ओर ऊपर बेसन हिंडिये कंदच। हाँ, नी, पण बेटी केरी चालू कर मामा तार हीरो होंडा गाडीन, आपण दोई जामा तार सासरवाडीन। वाह, वाह। हई केताणीन घर बलाले डगरगी तो संसार कु वे? वाह, वाह। जेती यो। बाई मनक्या कनाई भी सेवा करेर सीक जाणो। वाह, वाह। अन माटी भी तम वसज रेणो। हाँ, रेणो नी, रेणो नी, नीचा लक्ष्मी रा रूप छ तार बाई। हाँ। या। जेर सारू कच असो अनमोल जीवन छ। वा रे वा। सतीपति अगर बाई मनक्या कती तप जाय तो माटी केणु। केणु, केणु। अन माटी कती तप जाय तो बाई केणु, जना संसार चाले छ। हाव नी। नीतर ऊ एक वताटी, ऊ एक वताटी तो संसार चाले? हनु करे नी। हम दोई जना सुधरा जना काने फूक मारूच करे तार बाई एवढी। गर, हाँ, गर। मार बाई फूक मारच नी बेटा, फुगन फुलायो जास। हाँ। पटको डगर जमा चाल के। हाँ। ए भक्ती कसेक करणो? कसे करणो? शाबरी रामे सारू भक्ती कीदी। वा वा। मिटे मिटे बोरच काई केताणीन। वा वा। ओरडा भर ताणीन चाक चाकन मेल मेली भिया, मनेम कपट रकाड़ी कोनी। वा वा। पण राम प्रभु जगतेरो मालक, ये। ओर भक्ते सारू ओर भक्तेर मुंडे माईर। वा। बोरेर बीजान खादो। भजन कसेक कच देख, जुनी चालेर माई काई कचा। आहा। यादो, यादो, यादो राम राया। भोळी साबारी री छावेली माया राया। यादो, यादो, यादो राम राया। राना फूलेरी रंगी ते हारा। हमारे रामे ना सोबत पारा। लेला, लेला रामी तो कराने। आ, यादो, यादो, यादो राम राया। आहो, हो। राम प्रभु मार भक्तण क लागो मार वाट देखरीच केन। वाह, वाह। वो शबरीर आश्रमेम चलो गो। वाह, वाह। वो पाक पाक आच आच फळ गोळा कर मेली भिया, वात कसेक से देखो। वाह। वस भक्ती करणो। करणो, करणो। वंदाड मार राम प्रभु आय केन पगेन पड़गी। यो। आणि काई विटो खान मेल मेली ती देख बोर। हाव नी। वो जुगणी रामेन दछ। वाह, वाह। राम मनेम कपट घालो कोनी, मार भक्तण दिनीच केन। वाह। वो एक बेडर जाती, कतो बेडरेर कोरी वेत्ती यू। ओर मुंडे माईर फळ खादो। वाह। लक्ष्मण भाई सोबत वेत्तो। हा, हा। मार जोड़ी के लागो, मैं एकलो काई खाऊं केताणीन। यो। भाई लक्ष्मणेन दिनो जुगणी। लक्ष्मण काई सोचो। हा, हा। मार भिया के लागो तांडरी गमगीच, रावण के लागो पाळेगोस तांडरी नेर। वाह, वाह। जेती मार भाई वेंडो येगोस के लागो। ईटो बोर खारो। देखो, हरकेरीर मुंडे माईर विटो बोर खालोच के लागो। वाह। मार भाई तांडरी सारू वेंडो येगोस के लागो। एगो, एगो। जना, एकादीर विटो म काई खाऊं केन वो बोरेर बीजान हई बिशाड़न बगाए। वाह, वाह। जकुणी द्रोणगिरी पर्वते पर पड़ताणीन ओरज संजीवनी तयार वेगो, संजीवनी खड्डी। वाह, वाह। जे वेळेन इंद्रजितेरो बाण लाग केन, लक्ष्मणेन। लक्ष्मणेन। वाह। जना हनुमान दड़िया वटान लाताणीन ओज संजीवनी खड्डी ती ओरो प्राण बचाए छ। वाह, वाह, वाह। देखो कस कस वाते छ, जेती निष्काम भक्ति करणो। करणो, करणो, करणो। ये भगतुरो भावयाचो चावा चाले। ये घरा बेटू देवा दादो यावा तारा।ये भगतुरो भावयाचो चावा चाले। घरा बेटू देवा दादो यावा तारा। ये भगतुरो भावयाचो चावा चाले। घरा बेटू देवा दादो यावा तारा। आहो, हो। करताणी न अते लगा टाइमेर बंधन छ। हा, जेर सारू भजनेन हरी करा करन कचा। वाह, वाह। भगतरो भाव आचो चावच रे। घर बेटू देव चलो। जना घर बेटू देव धाटो आवच। हा, वाह, आपण भाव आचो रकाडा। रकाडो, रकाडो। आपण भावना आचो रकाडे तो कनाई बी आपण घर वलमच, देव वलमच केताणीन। वाह। अते लगा भजन बोले। धन्य। जय सेवालाल, जय सेवालाल। धन्यवाद।